ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནེ་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུས་ཏེ། དེ་ནེ་དེ་རིང་ང་ཏང་སློབ་ཚན་པོ་འགོ་འཛུགས་ཞུ་ཡིན། ལྷར་བཅས་སྟོན་པ་སངས་རྒྱས་ཀུན་གྱི་ངོ་བོ། 84000 དམ་ཆོས་འབྱུང་བའི་གནས། འཕགས་ཚོགས་ཀུན་གྱི་དབུས་ན་ལྷང་ངེ་བ། དྲིན་ཅན་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཨ་ནེ་སོང་པ་སང་ན་ད་དང་ནང་ཙོགས་ལ་དེ་ནེ་དེ་རིང་ང་ཏང་ཡང་སློབ་ཚན་ཡང་མེན་ན་ནང་པའི་ཆོས་ལ་འཇུག་པའི་སྒོ་དང་པོའི་ནང་ཨ་ནེ་དང་ན་ང་ཏང་ག་ཁེ་ཏེ་ནང་ད་ཆོས་ལ་ང་ཏང་དེ་ནེ་སློབ་སྦྱོང་ཅོ་ཙ་ན་ ཡང་ན་ཆོས་ལ་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་ཅོ་ཙ་ན་ཨ་ནེ་ང་ཏང་ངི་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་སྤྱོད་པ་ག་ཟུག་ཞིག་གི་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག་ཨ་ནེ་ཐོག་མའི་ཀུན་སློང་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ ཨ་ནེ་ཐོག་མའི་ཀུན་སློང་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་དགོས་ས་ནོག་ཨ་ནེ་ག་ཆོས་ལ་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཐོས་བསམ་ཡང་མེན་ན་ཐོས་པ་བསགས་ཙ་ན་ཡང་ན་ཆོས་སློབ་སྦྱོང་མཛད་ཙ་ན་འོ་ད་ང་ཏང་དེ་ནེ་ག་ཡོན་ཏན་ག་ཟུག་ཞིག་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག་སྐྱོན་ག་ཟུག་ཞིག་སྤང་དགོས་ས་ནོག་འོ་དེ་སྐོར་དང་སྦྲགས་ཏེ་དེ་ནེ་ང་ཏང་དང་ན་ཞུན་ཅིག་དང་ཡོངས་ཏེ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ད་འོ་ན་དངོས་གཞི་ད་དེ་རིང་ང་ཏང་ཡི་ག་དེ་ནེ་ཆོས་ག་ཉན་ཙ་ན་འོ་ད་ང་ཏང་དེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་འདུ་ཤེས་ཨ་ནེ་ལྔ་དང་ལྡན་པའི་སྒོ་ནེ་ཨ་ནེ་ཆོས་ཉན་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་ཏེ་ང་ཏང་ཕྱག་དཔེ་གུན་ནི་ནང་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཁན་ནང་བཞིན་འོ་ད་དངོས་གཞི་དེ་ནེ་འདུ་ཤེས་ལྔ་དང་ལྡན་པའི་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཆོས་ ཨ་ནེ་ཉན་དགོས་སྟངས་ཡང་མེན་ན་ཉན་སྟངས་སྐོར་པོ་ཨ་ནེ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ད་འོ་ན་ཨ་ནེ་ཆོས་ཉན་པ་ན་ཉན་པའི་ཚེ་དེ་ནེ་ང་ཏང་ག་ཁེ་ཏེ་ནང་འོ་ད་འདུ་ཤེས་ལྔ་མ་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག་སོང་པ་སང་ན་ད་འདུ་ཤེས་ལྔ་བོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཨ་ནེ་རང་ལ་ནད་པའི་ཧ་ལེ། ཨ་ནེ་འདུ་ཤེས། ཨ་ནེ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་སྨན་པ་ཆེན་པོའི་འདུ་ཤེས། ཆོས་ལ་སྨན་བཟང་པོའི་འདུ་ཤེས། ཆོས་ཉན་པའི་གྲོགས་པོའམ་ང་ཏང་དེ་ནེ་ག་མཛའ་བོ་ངུ་ཆོས་གྲོགས་ངུ་ལ་ཨ་ནེ་ནད་གཡོག་གི་འདུ་ཤེས། ཨ་ནེ་ཆོས་གོ་བཞིན་དུ་ཉམས་སུ་ལེན་པ་ལ་ནད་འཚོ་བའི་འདུ་ཤེས་ཟེར་ཏེ་འོ་དེ་འདུ་ཤེས་ལྔ་པོ་འོ་ད་མ་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་རང་ལ་ནད་པའི་འདུ་ཤེས་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ཨ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ནང་ད་རང་ལ་ནད་པའི་འདུ་ཤེས་བོར་དགོས་ཤེས་པོ་ཨ་ནེ་མ་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ནད་པའི་འདུ་ཤེས་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ཨིན་ན་ཟུག་གི་ད་ ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ཐང་པོ་ཨ་ནེ་ག་ཨ་ནེ་ནད་ན་ཚ་མེད་པ་ཨ་ནེ་གཟུགས་པོ་བདེ་མོ་ཨ་ནེ་གཟུགས་པོ་ཐང་པོ་གྲངས་པོ་མཉམ་པོ་ཡོད་ན་ཡང་ང་ཏང་དག་ས་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་གྱི་ནད་ཕོག་སྟེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཨེ་ནེ་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་གྱི་ནད་ཕོག་སྟེ་ཡོད་པ་སང་ན་ནམ་ཞིག་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་གྱི་ཨེ་ནེ་ག་ནད་པོ་ལ་མི་ཐར། ཡང་མེན་ན་དེ་སྡུག་བསྔལ་པོ་ལ་མི་ཐར། འོ་ད་དེ་རེ་ཚུགས་པ་ཨེ་ནེ་ང་ཏང་ང་དཀའ་ངལ་བར་དོ་ཨེ་ནེ་མ་མང་པོ་ཞིག་ག་གཟུགས་པོ་ཨིན་ན་ཟུག་གི་ཏུར་གུ་ན་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ལ་ཟུ་མོ་ཡོང་ན་ད་དེ་བས་ཀྱང་གཟུགས་པོ་ཟུ་མོ་ཅི་དང་ཅང་མེད་པ་ན་ན་ཚ་ཅང་མེད་ན་ཡང་འོ་ད་དེ་ནི་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་གྱི་ནད་ཕོག་སྟེ་ཡོད་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་ག་ང་ཏང་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་སེམས་ནང་ལ་མ་སྐྱིད་པ། མ་བདེ་བ། འོ་ད་འདོད་ཆགས་ཀྱི་དབང་དུ་སོང་སྟེ་ང་ཏང་སེམས་པ་མ་སྐྱིད་པ་དང་མ་བདེ་བ་ཡོང་ཅེས། ཞེ་སྡང་གི་དབང་དུ་སོང་སྟེ་སེམས་པ་མ་སྐྱིད་པ་དང་མ་བདེ་བ་ཡོང་ཅེས། གཏི་མུག་གི་དབང་དུ་སོང་སྟེ་སེམས་པ་མ་སྐྱིད་པ་དང་མ་བདེ་བ་ཡོང་བ་དང་སང་ན། ཨེ་ནེ་ང་ཏང་ཕི་ལོག་ག་གཟུགས་པོ་ལ་ཨེ་ནེ་ནད་ན་ཚ་ཕོག་ག་སང་ཐུ་བ། འོ་དེ་ནི་ང་ཏང་སེམས་ལ་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་གྱི་ནད་ན་ཚའི་དབང་གིས། འོ་ད་ང་ཏང་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ཡང་མེན་ན་ཉིན་མཚན་ཐམས་ཅད་དུ་ཨེ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཞིག་སེམས་ནང་ལ་འཚེར་ཁ་ཁོང་ཁྲོ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཞིག་ང་ཏང་མྱོང་ཨིན་དུག་དགོས་དུག་ག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་ཏང་ཚང་མ་འོ་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་གྱི་ནད་ཀྱི་དབང་དུ་སོང་སྟེ་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་གྱི་ནད་ཀྱི་ད་པེས་ཨེ་ནེ་སེམས་ལ་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ཡང་མེན་ན་ནི་ང་ཏང་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ང་ཏང་འཁོར་བའི་ནང་ན་ཕྱིན་ཆད་ལ་འོ་ད་དེ་ནི་དེ་སྡུག་བསྔལ་པོ་ཨེ་ནེ་མྱོང་དུག་དགོས་ཤེས་པ་སང་ན་འོ་ད་རང་ང་ནད་པའི་ཨེ་ནེ་འདུ་ཤེས་པོ་གོ་མེ་ཀ་ཡོང་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ག་ནད་པའི་འདུ་ཤེས་ཡོད་ན་ཨེ་ནེ་ག་ནད་པ་ཁེ་ཏེ་ན་ནད་ལ་ཐར་ཆ་སི་ཐབས་ཅོ་ཨ་ནོག་འོ་ནད་ལ་ཐར་ཆ་སི་ག་ངའི་ནད་པོ་ནམ་ཞིག་རྒྱལ་ཨིན་ཧེ་བསམ་སྟེ་དེ་ནེ་ཁོས་འོ་དེ་ནད་རྒྱལ་ཆ་སི་དོན་དག་ག་སྨན་པ་མཁས་པ་བསྟེན་དགོས་དུག་ག་འོ་ནད་གཡོག་བཟང་པོ་བསྟེན་དགོས་དུག་ག་སྨན་བཟང་པོ་བསྟེན་དགོས་དུག་ག་འོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཅོ་ཨིན་ག་ཟུག་ཞིག་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་འོ་ད་ནད་པ་ངུ་ནི་ ནད་ལ་ཐར་ཆ་སི་ཐབས་ཅོ་ཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་ང་ཏང་སང་འོ་ད་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་གྱི་ཨེ་ནེ་ནད་ལ་ཐར་ཆ་སི་ཐབས་ཤིག་ཨེ་ནེ་བསྟེན་དགོས་ཤེས་པ་སང་ན་ད་འོ་དེ་ཀ་ན་དེ་ནེ་གཉིས་པའི་ཀ་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནེ་རང་ག་དང་པོའི་ཀ་རང་ནད་པ་ལྟ་བུའི་འདུ་ཤེས་བོར་དགོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན། ད་འོ་ན་ནད་པའི་འདུ་ཤེས་ཡོད་ན་མ་ནད་པ་གུན་ནིས་ཨེ་ནི་གོ་མའི་ཀ་བསམ་བློ་ཅི་བཏང་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ན་ངའི་ནད་ན་ཚ་ཚང་མ་དེ་ཚང་མ་རྡེ་མོ་བཅོས་ཏེ་རྒྱལ་ལ་ལ་སྨན་པ་མཁས་པ་ཞིག་བསྟེན་དགོས་ཤེས་པོ་ཨེ་ནི་ཁག་ཅན་པོ་ཁོ་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་ཡོངས་གྲགས་ཀྱི་ང་ཏང་འགྱུར་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་རང་ནད་པའི་འདུ་ཤེས་ཡོད་ན། ང་ཏང་ཆོས་ཅོ་མཁན་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་འོ་རང་ནད་པའི་འདུ་ཤེས་ཡོད་ན་འོ་ད་དེ་ནི་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་འོ་དེ་ནི་ནད་ག་ཐར་ཅེས་སི་ཨེ་ནི་སློབ་སྟོན་ཅོ་མཁན་སྨན་བཟང་པོ་སྟེར་མཁན་ནི་འོ་ད་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཅིག་ཨེ་ནི་བསྟེན་དགོས་ཟེར་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་ཏང་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་གྱི་ནད་ལ་ཐར་བ་ལ་འོ་ད་དེ་ནི་ག་སྨན་པ་ལྟ་བུའི་ སྨན་པ་བཟང་པོ་ལྟ་བུའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཅིག་བསྟེན་དགོས་ཤེས་པོ་མང་སྟེ་ཡང་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ནད་ལ་ཐར་ར་ལ་སྨན་དུས་དང་དུས་ཟོ། དུས་དང་དུས་ཁར་ཇི་འདི་དང་འདི་མ་ཟ། མདོར་བསྡུ་ན་རང་གཟུགས་པོ་ལ་ཁྱེད་རང་ཕན་ཆ་སི་སྣད་དང་སྨན་དང་ཁར་ཇི་གུན་དེ་ཡོད་ནོག། ཁྱེད་རང་གནོད་ཆ་སི་ཁར་ཇི་དང་སྨན་གུན་དེ་ཡོད་ནོག། འོ་འདི་གུན་ཟོ། འདི་གུན་མ་ཟ། འདི་གུན་ཁྱེད་རང་བསྟེན་ཆོག་ག་ནོག། འདི་གུན་ཁྱེད་རང་བསྟེན་ཆོག་ག་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ་སྨན་པ་མཁས་པ་གུན་ནི་ནད་པ་ལ་སློབ་སྟོན་མཛད་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་འོ་རང་གི་འོ་ད་དགེ་བའི་ཆོས་སྟོན་པའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱིས་འོ་ད་ང་དང་ཚང་མ་ལ་ དུས་དང་དུས་རིགས་པོ་ནི་དགེ་བ་ཡིན་ནོག། འོ་ཁྱོད་རང་གི་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་པོ་སྤང་ཅེས་ལ་ཕན་ན་ནོག། ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་གྱི་ནད་ན་ཚ་བྲལ་ཅེས་ལ་ཕན་ན་ནོག། འོ་དུས་དང་དུས་ནི་འོ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཆོས་དང་མ་མཐུན་པ་ནོག། མི་དགེ་བ་ཡིན་ནོག། སྡིག་པ་ཡིན་ནོག། དུས་ཁེ་ཏེ་ན་ཁྱེད་རང་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་གྱི་ནད་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་འཕེལ་ཡིན་ཅིག་མང་ང་ཆ་ནོག། བསྟེན་དགོས་ས་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ང་དང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱིས་འོ་ད་ང་དང་བླང་དོར་གྱི་རྣམ་གཞག་ཕྱིན་ཅི་མ་ལོག་པ་ཡང་དག་པ་གསལ་བ་འོ་ད་ཅི་མ་ཅི་བཞིན་ཆོས་ནང་ལ་བཀའ་དང་ དགོངས་འགྲེལ་གྱི་བསྟན་བཅོས་ཚང་མའི་ནང་ག་ཟུག་རེ་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ན་འོ་དེ་ཚང་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ཕྲ་ཞིང་ཕྲ་བ་འོ་ད་ང་དང་མཛུ་གུ་བཙུགས་ཏེ་ང་དང་ལྟ་ན་མཛད་དེད་པ་སང་ན་འོ་ད་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་འོ་དེ་ནི་ག་ནད་ལ་གཟུགས་པོ་ལ་ནད་དྲག་པོ་བཏབ་སྟེ་ཡོད་མཁན་ནི་ནད་པ་གུན་ནི་སྨན་པ་མཁས་པ་ལ་ག་ཟུག་གུས་འདུད་དང་མཉམ་པོ་ ག་ཟུག་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་རང་གི་ནད་ཐར་མཁན་རང་གི་ནད་བྲལ་བཅུག་མཁན་རང་གི་ནད་མེད་མཁན་བཏང་མཁན་ནི་འོ་འདུ་ཤེས་ཡོད་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་ང་དང་སང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་འོ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་གུས་པ་དད་པ་འོ་དེ་ན་ཚོགས་ལ་ཡིད་ཆེས་འོ་ད་དེ་ཚང་མ་བསྟེན་པའི་སྒོ་ནས་འོ་དེ་ནི་རང་གི་ དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་བརྩི་བཀུར་མཛད་དེན་ཅིག་ཁོང་གི་འོ་ཆོས་པོ་ཉན་ན་འོ་ད་དེ་ནི་བདེན་པའི་ང་དང་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་གྱི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ནད་པོ་ལ་ང་དང་ཐར་ཆ་སི་གོ་སྐབས་པོ་འོ་དེ་ན་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་རང་ལ་ནད་པའི་འདུ་ཤེས། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་སྨན་པ་ཆེན་པོའི་འདུ་ཤེས། འོ་དེ་ནི་སྨན་པ་ཆེན་མོའི་འདུ་ཤེས་ཡང་མེད་ན་སྨན་པ་བཟང་པོའི་འདུ་ཤེས། ནམ་སང་ང་དང་སྨན་པ་ཁེ་ཏེ་ན་ཡང་མེད་ན་ང་དང་ཨམ་ཆི་ང་དང་ལྷ་རྗེ། འོ་ད་ཨམ་ཆི་དང་ལྷ་རྗེ་སྨན་པ་བཟང་པོའམ་འོ་རྒྱལ་ལ་གུན་ནི་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་ནད་པའི་དེ་ནི་ནད་དང་བསྟུན་པའི་མཐུན་པའི་སྨན་སལ་ལ་ནོག། དེ་ན་ཚོགས་ལ་སེམས་བརྩེ་བའི་ཀུན་ནས་བསླངས་ཏེ་སྨན་སལ་ལ་ནོག། དེ་ན་ཚོགས་ལ་དེའི་ནད་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ངས་ག་ཙམ་ཉན་ཉན་མགྱོགས་པ་ལས་སླ་མོ་མཉམ་པོ་ག་ཟུག་གི་བྲལ་བར་བཅོ་ཉན་ཆ་འདུག་བསམ་སྟེ་ཁོང་ཐབས་ལམ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་བསྟེན་ན་ནོག། དེ་ན་ཚོགས་ལ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནི་སང་ང་དང་འོ་ངས་འདི་འཁོར་བོ་ངས་འདི་གདུལ་བྱ་གུན་འོ་ངས་འདི་རྗེས་འབྲང་གུན་ཁེ་ཏེ་ན་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་ནང་ག་ཟུག་གི་བྲལ་ཉན་ནོག། འོ་འདོད་ཆགས་ཁོང་གི་འདོད་ཆགས་པོ་ཉུང་རུ་ག་ཟུག་གི་བཏང་ཉན་ནོག། ཁོང་གི་ཞེ་སྡང་པོ་ཉུང་རུ་ག་ཟུག་གི་བཏང་ཉན་ནོག། བཏང་ཉན་ནོག། ཁོང་གི་འདུ་ཤེས་ག་གཏི་མུག་པོ་ཉུང་རུ་ག་ཟུག་གི་བཏང་ཉན་ནོག་བསམ་སྟེ་འོ་དེ་དོན་དག་ག་འོ་ད་དེ་ནི་ག་ཕྱག་སྐོར་ར་སྐོར་ར་བསགས་ཏེ་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་སྦྱོང་གི་སྒོ་ནས་དེ་བཅོ་ཉན་འདུག་ག། འོ་ཡ་དེ་ན་ཚོགས་ལ་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་བཅོས་ཏེ་བཅོ་ཉན་འདུག་ག། འོ་དེ་ན་ཚོགས་ལ་སངས་རྒྱས་ཆོས་དགེ་འདུན་ལ་དད་པ་བཅོས་ཏེ་བཅོ་ཉན་འདུག་ག། དེ་ན་ཚོགས་ལ་ཆོས་ལ་ཐོས་བསམ་བཅོས་པའི་སྒོ་ནས་བཅོ་ཉན་འདུག་ག། ག་ཟུག་ཞིག་གི་ཁོང་གི་དོན་དག་ག་ང་དང་དོན་དག་པོ་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན། འོ་ག་རང་གི་འཁོར་ཡང་མེད་ན་དགེ་ཕྲུག་ཡང་མེད་ན་སློབ་མ་ཡང་མེད་ན་རྗེས་འབྲང་གུན་ནི་འོ་དེ་ནི་ནད་ན་ཚའམ་ག་སྨན་པ་མཁས་པའི་ནད་ན་ཚ་མེན་མཁན་ནི་ཐབས་ལམ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་བསྟེན་མཁན་ནང་ཚོགས་ལ་འོ་དེ་ནི་ཁོང་གི་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་པོ་འོ་མེད་མཁན་བཅོ་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་བསྟེན་པའི་སྒོ་ནས་ འོ་དེ་ནི་ག་ཆོས་ལྟ་ན་མཛད་དེད་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་དང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བཟང་པོ་ཞིག་དང་འོ་དེ་ནི་ག་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་མཁས་པ་ཞིག་དང་འོ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཡང་དག་པ་ཞིག་ང་དང་བསྟེན་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག། དཔེར་ན་ནད་པ་ཀུན་ནིས་དེ་ནི་ག་སྨན་པ་མཁས་པ་བསྟེན་ན་ནང་བཞིན་ཅིག་སོང་པ་སང་ན་ འོ་ང་དང་སྟོན་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་གཙོས་པའི་དཔལ་ནཱ་ལེནྡྲའི་དེ་ནི་པཎ་གྲུབ་17་གཙོས་པའི་འོ་རང་གི་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་དངོས་དང་བརྒྱུད་པ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་འོ་དེ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཐམས་ཅད་ལ་འོ་ད་སྨན་པ་ཆེན་པོའམ་སྨན་པ་མཁས་པ་ལྟ་བུའི་འདུ་ཤེས་བོར་ཏེ་འོ་དེ་ནི་ཁོང་གིས་སྨན་པ་ནད་པས་སྨན་པ་མཁས་པའི་ཁ་ལ་ཉན་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་ ང་དང་ངི་སང་འོ་ཁོང་ཚང་མས་འོ་ཁ་ཏ་ལམ་སྟོན་མཛད་མཁན་ནི་འོ་ཆོས་ཀྱི་རྣམ་གཞག་སྟོན་མཁན་ནི་དེ་སྤེ་ཆའི་གཞུང་ངོ་ལ་ཐོས་བསམ་ཅན་ཅིག་དེ་ཚང་མ་ཉན་ནིན་ཅིག་དེ་ལམ་པའི་ཀ་ནི་འགྲུལ་ཆ་སི་ཐབས་ལམ་པོ་བསྟེན་དགོས་ཤེས་པོ་མང་སྟེ་ཡང་ཁག་ཅན་ཅིག་ཆེད་ཀྱག། ད་ང་དང་གསུམ་པའི་ཀ་ཆོས་ལ་སྨན་བཟང་པོའི་འདུ་ཤེས་ཟེར་ཏེ་འོ་ད་ ག་ནད་པ་ཞིག་གིས་ཁོ་རང་ཕན་ཅེས་སི་གཟུགས་པོ་ལ་ཕན་ཅེས་སི་སྨན་ཅིག་ཡོད་ན་དེ་ག་ཟུག་གི་བསྟེན་ན་ནོག་ཟེར་ན། དུས་ཚོད་དུས་ཚོད་ལ་འདོན་ཅེས། ཆག་མ་བཅུག་ག་འདོན་ཅེས། འོ་དུས་ཁེ་ཏེ་ན་ 100% ངའི་ནད་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དྲལ་ལ་ནོག་ངའི་ནད་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་གསོ་བ་ནོག་ངའི་ནད་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་མེད་མཁན་བཅོ་བ་ནོག་བསམ་པའི་སེམས་ནང་ལ་ཡིད་ཆེས་ 100% ཡོད་པའི་སྒོ་ནས་ཟ་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་འོ་ད་ང་དང་ངི་སང་ འོ་ཆོས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་སྨན་པ་མཁས་པས་འོ་དེ་ནས་ག་ནད་པ་ལ་སྨན་བཏང་སྟེ་འོ་བཏང་སྟེ་དེ་ནས་ག་མ་ནོར་བ་བཏང་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱིས་ང་ལ་ཨི་ཆོས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་མ་ནོར་བ་ཡང་དག་པ་བསྟན་ཏེ། འོ་ད་དེ་ངས་ཉམས་སུ་མ་ལེན་ན་ད་ང་ག་ཟུག་གི་དེ་ནས་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་དང་བྲལ་ཉན་ན་ནོག། ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་སྤང་ཉན་ན་ནོག། འོ་དཔེར་ན་སྨན་པ་ནད་པ་ངུན་ནིས་ག་ང་སྨན་མ་ཟ་ན་ད་ངའི་ན་ཚ་ནད་ན་ཚ་ངུན་ག་ཟུག་གི་རྒྱལ་ལ་ནོག་བསམ་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་འོ་ང་དང་ངི་སང་ཆོས་ཉམས་སུ་མ་ལེན་པའམ་ཆོས་མ་བཅོ་ན་ད་འོ་ངའི་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་པོ་ག་ཟུག་གི་ཞི་ཡ་ནོག། ཞི་ཅེས་མེད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་དེ་ཞི་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་ཡོད་ནང་མེད་ནང་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་འོ་དེ་ནས་ག་ཆོས་པོ་ཡིན་ནོག་བསམ་སྟེ་ཡོད་ན། འོ་ཆོས་ལ་སྨན་བཟང་པོའི་འདུ་ཤེས་ཡོད་ན། འོ་དེ་ནས་ག་ནད་པ་ངུན་ནིས་སྨན་བཟང་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་མ་ཆག་ག་མ་འགྱངས་དུས་ལ་མ་འགྱངས་པ། འོ་དེ་ནས་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་བསྟེན་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་ང་དང་ངི་སང་ཆོས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་བཅོ་ཅེས། དེའང་མ་ཆག་ག་བཅོ་ཅེས། དེའང་ཁེ་ཏེ་ན་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ 100% ངའི་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་པོ་ཉུང་རུ་ཆ་ཅེས་ལ་དེ་ཆོས་པོ་ཕན་ན་ནོག། དེའི་སང་ལྷག་པའི་ཡང་ང་ཨེ་ནི་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་ཞི་ཅེས་སི་ཐབས་ཤིག་ད་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མི་ནུག་བསམ་སྟེ་དེ་ལ་ 100% ཡིད་ཆེས་དང་དད་པའི་སྒོ་ནས་ཡོང་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་ནས་ང་དང་ཆོས་ལ་ སྨན་བཟང་པོའི་འདུ་ཤེས་སྐྱེད་པའི་སྒོ་ནས་འོ་དེ་ནས་ང་དང་ཆོས་པོ་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ཉམས་སུ་ལེན་དགོས་ས་ནོག་གསུང་མཁན་པོ། ད་དེའི་སྐོར་ལ་ན་ནིང་ན་ང་དང་ད་ཡིན་ན་ཚར་མ་མང་པོ་ཞུས་ཏེ་ནོག་ག། ཆོས་ཁེ་ཏེ་ན་ཉམས་སུ་མ་ལེན་ན། ཨེ་ནི་ཕན་ན་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ། འོ་དཔེར་ན་ག་སྨན་ཆོས་ང་དང་ཤེས་ཤེས་པོ་དང་ཉམས་སུ་ལེན་ཅེས་པོ་གཉིས་ཀ་ནང་ཁྱད་ཤན་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། འོ་དཔེར་ན་སྨན་པ་མཁས་པ་ཁོ་རང་ངུན་ནིས་ག་དཔེར་ན་ཡང་མེད་ན་སྨན་པ་མཁས་པ་ཁོ་རང་ངི་སང་ཨེ་ནི་ག་ཁོ་རང་ནད་ན་ཚ་ཡོང་ཡོད་ན། ཨེ་ནི་ཁོ་རང་སྨན་ག་ནད་པོ་ལ་ག་སྨན་པོ་ཟ་དགོས་ཟེར་ཁོ་ 100% ཤེས་ཟེར་ཀྱག། ད་ནམ་ཞིག་ཁོ་རང་སྨན་པོ་ཨེ་ནི་རང་ཁེ་ཀ་མྱོང་སྟེ་ཨེ་ནི་རང་ཅང་ཀོ་བ་མ་ལེབ་ཚུགས་པ་མ་བསྟེན་ཚུགས་པ་མ་ཟ་ཚུགས་པ་ཁོའི་ནད་པོ་རྒྱལ་ཅེས་སི་ཐབས་མེད་ཀྱག་ལེ། འོ་ཆོས་མང་དུ་ཐོས། མང་དུ་ཤེས་ཀྱང་ཉམས་སུ་མ་ལེན་ན། དེ་ནས་ག་སྨན་པ་མཁས་པ་ལ་སྨན་ཟ་ལུགས་ཟ་སྟངས་ཚང་མ་ཤེས་ཏེ་ཡང་སྨན་མ་ཟ་ན་ནད་མ་རྒྱལ་མཁན་ནང་ཙོགས་ཡིན་གསུངས་ཏེ། སོང་པ་སང་ན་ང་དང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་དྲུང་ན་ཆོས་ཉན་ཏེ་ཤེས་ཏེ་སྟིང་ན་འོ་དེ་ནས་ཆོས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་སྨན་ནང་བཞིན་ཅིག་འདུ་ཤེས་བོར་ཏེ་སྨན་ཟོས་ཏེ་མེ་ནི་ནད་རྒྱལ་ལ་མ་ནོག། ཆོས་པོ་ཉམས་སུ་ལེན་ཏེ་མེ་ནི་ནད་ང་དང་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་གྱི་ནད་ལ་ཐར་ར་མ་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ང་དང་ཤེས་ཏེ་ཡོད་ན་འོ་ད་དེ་ཀ་ན་ང་དང་ཅི་ཁྱད་ལེབ་བེད་ཀྱག་ཟེར་ན་ འོ་ཆོས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ངས་ཉམས་སུ་ལེན་དགོས་ཤེས་ཤིག་ཡིན་བསམ་སྟེ། འོ་ངས་དེ་ཉམས་སུ་མ་ལེན་ན་ད་འོ་ང་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལ་ཐར་ཅེས་མེད་ཀྱག། ང་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ལ་ཐར་ཅེས་མེད་ཀྱག། འོ་ང་འདི་སྐྱིད་འཇིག་རྟེན་ནི་ནང་སྡུག་བསྔལ་སྣ་ཚོགས་པ་ཡོད་མཁན་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་དེ་ངུན་ལ་ཐར་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཁོ་རང་མེད་ཀྱག་ བསམ་སྟེ་ཡོད་ན་འོ་ད་ཆོས་ལ་སྨན་གྱི་འདུ་ཤེས་ཡོད་ན་འོ་ད་ང་དང་དེ་ནས་བདེན་པའི་ཆོས་ཉམས་སུ་མ་ལེན་ན་འདུག་ཉན་ཅེས་ཁོ་རང་ཡོད་མེད་ཀྱག། འོ་གང་བོ་ཞིག་ག་འགྲུལ་ན་ག་གནས་སྐབས་ཤིག་ག་སླེབས་ན་ག་ཟུག་ཞིག་མི་ཞིག་ན་མཉམ་པོ་ཐུག་ན་ཡང་རང་གི་ཆོས་པོ་ཉམས་མ་བཅུག་ག་ཆག་མ་བཅུག་ག་འོ་དེ་ནས་དེ་ཚུལ་བཞིན་དུ་ཨེ་ནི་ང་དང་བཅོ་འ་ནོག་ལེ། འོ་ད་དེ་ཀ་ན་ང་དང་ཅི་ཡོད་པའི་རྟགས་པོ་ནོག་ཟེར་ན་ཆོས་ལ་སྨན་བཟང་པོའི་འདུ་ཤེས་ཡོད་པའི་རྟགས་པོ་འོ་དེ་ནོག། འོ་ད་ང་དང་འོ་དེ་དགོས་སྲིད་ཀྱག། ད་དེ་ན་ནང་ཙོགས་ལ་བཞི་པའི་ཀ། ཨེ་ནི་ཆོས་ཉན་པའི་གྲོགས་པོ་ལ་ནད་གཡོག་གི་འདུ་ཤེས། ག་ནད་པ་ངུན་ནི་ནད་གཡོག་བསྟེན་དགོས་འདུག་ག་ལེ། ནད་གཡོག་པོ་ཁོ་བཀའ་དྲིན་ཅན་ཆ་རུ་བ་ལེ། ནད་གཡོག་པོ་བཞག་སྟེ་ཁོའི་ནད་ན་ཚ་ཚང་མ་ཨེ་ནི་རྒྱལ་ཅེས་ལ་ཕན་ཐོགས་རྒྱལ་ལ་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་དེ་ན་ནང་ཙོགས་ལ་རང་ང་དང་ཚང་མ་སང་གི་རང་གི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཨེ་ནི་བསྟེན་པར་མ་ཟད་ཨེ་ནི་རང་ན་མཉམ་པོ་ཡོད་མཁན་ནི་ཆོས་ཀྱི་གྲོགས་པོ་ངུན་ན་འོ་བསྟེན་ཏེ་དེ་ངུན་ན་མཐུན་པོ་བཅོས་ཏེ་དེ་ངུན་ན་ཨེ་ནི་འདྲིས་པོ་བཅོས་ཏེ་འདུག་དགོས་ཤེས་པོ་མང་སྟེ་ཡང་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག། ཅི་ཡ་ཟེར་ན། ཁོང་གི་ཀ་ན་ང་དང་ཆོས་ཡར་རྒྱས་ཡོང་ཅེས་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་གྱི་ནད་ལ་ཐར་ཅེས་ལ་ཕན་ཐོགས་མང་པོ་ཡོང་ཡོད་ཀྱག། དཔེར་ན་ནད་པ་ངུན་ལ་ནད་གཡོག་གི་སྒོ་ན་ཕན་ཐོགས་ཡོད་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་ང་དང་ཡམ་དོ་ན་ཡོད་མཁན་ནི་ཆོས་ཀྱི་ཨེ་ནི་གྲོགས་པོ་ཆོས་ཀྱི་མཛའ་བོ་ངུན་ལ་ཆོས་གྲོགས་ངུན་ལ་ཨེ་ནི་བདེན་པའི་ག་ཕན་ཐོགས་བཅོས་ཏེ་ཁོང་ང་བརྩེ་བའི་ཀུན་ནས་བསྐྱངས་ཏེ་ མཐུན་ལམ་བདེ་མོ་བོར་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག། དཔེར་ན་འོ་ད་ནད་པ་དང་ནད་གཡོག་ཙོགས་ལ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་ནི་ཆོས་ཉན་པའི་གྲོགས་པོ་རྣམས་ལ་ནད་གཡོག་གི་འདུ་ཤེས་བོར་རན་པོ་ཅིག། འོ་ད་ནད་པས་ནད་གཡོག་ཁག་ཆེན་མོ་རྩི་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་ང་དང་ཆོས་གྲོགས་ངུན་ཁེ་ཏེ་ན་ཁག་ཆེན་མོ་རྩིས་ཏེ། ཡིན་ན་ཡིན་ནོག་ག་ལེ། ང་དང་གྲོགས་ཚངས་པ་མཚུངས་པར་སྤྱོད་པ་ཟེར་འདུག་ག་ལེ། འོ་གྲོགས་ཚངས་པ་མཚུངས་པར་སྤྱོད་པ་ཟེར་ན་ག་ང་དང་ཆོས་གྲོགས་ཚང་མ་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་དོན་དུ་གཉེར་དོན་གཉེར་ཅན་ཡོད་མཁན་ནང་བཞིན་ང་དང་ཨེ་ནི་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་དོན་གཉེར་ཅན་ཡིན་པ་སང་ན་ང་དང་ཚང་མ་ལམ་གཅིག་ན་ཆ་མཁན། འོ་ང་དང་ཚང་མ་དེ་ན་ལམ་པའི་ཀ་ན་འགྲུལ་མཁན་སོང་པ་སང་ན་ཁོ་མཉམ་པོ་འགྲུལ་མཁན་ལ་མཉམ་པོ་ཆ་མཁན་པོ་ཅིག་ཕན་ཐོགས་ཡོང་བ་ཀྱག། ཡིན་ན་ཡིན་ནོག་ག་ལེ། དཔེར་ན་ང་དང་ལམ་གཅིག་ན་དེ་ངོ་ཞིག་ན་ཆེད་ན་ང་དང་མི་དཔེར་ན་དེ་ངོ་ཞིག་ན་ང་དང་འགྲུལ་ཏེ་ཆེད་ན་འདྲ། ཡང་མེད་ན་མོ་ཊ་འཁོར་ལོ་ཞིག་ག་རི་ཞིག་གི་ནང་འགྲུལ་ཆེད་ན་འདྲ། རང་ན་མཉམ་པོ་མི་ཁ་ཅིག་ཡོད་ན། འོ་ད་དེ་ཀ་ན་ཨེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ཕན་ཐོགས་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། མི་གཅིག་ང་དང་རང་གཅིག་པོ་མེད་ན་མེད་ན། འོ་ད་དེ་ཀ་ན་ང་དང་རང་ཅི་ཉན་མཁན་པོ་ཅི་ཅོ་མཁན་པོ་ཅོས་ཡང་མིའི་ཕན་ཐོགས་པོ་ང་དང་རྩ་སང་སླེབས་པ་མེད་ཀྱག། འོ་ད་ཡ་ཏོ་ཛ་འོ་ལྔ་དྲུག་ཅིག་ཡོད་ན་མི་རེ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 ་ཅོས་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་ཀ་ན་ང་དང་དེ་ནི་ཡམ་དོན་ལ་འགྲུལ་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་ཁར་ཇི་ཐོབ་ཅེས་ལ་ཁྱད་སླེབས་མཁན། ཆུ་ཐོབ་ཅེས་ལ་ཁྱད་སླེབས་མཁན། ཨེ་ནི་སེམས་མ་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ཅེས་ལ་ཁྱད་སླེབས་མཁན། མི་འདྲ་ཕན་ཐོགས་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་དེ་ན་ནང་ཙོགས་ལ་འོ་ད་དེ་ནི་ང་དང་ཆོས་ཀྱི་གྲོགས་པོ་རྣམས་འོ་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ། འོ་ང་དང་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་བསྟེན་ཏེ་གཅིག་ནང་གཅིག་གི་ནང་བརྩེ་བ་ཡོད་ཅེས། གཅིག་ནང་གཅིག་གི་ནང་ཡིད་ཆེས་བོར་དགོས་ཤེས། འོ་གཅིག་ནང་གཅིག་གི་ནང་ཕན་ཐོགས་ལེན་དགོས་ཤེས། འོ་གཅིག་ནང་གཅིག་གི་ནང་འོ་ད་དེ་ནི་ང་དང་ལྟ་སྟངས་མ་རྒྱལ་ལ་ཞིག། སྐྱོན་ལ་མ་ལྟ་ཡོན་ཏན་ལ་ལྟ་སྲིད་པའི་སྒོ་ན་འོ་ད་དེ་ཚང་མ་བྱས་ན་ཨེ་ནི་ང་དང་ཆོས་ཀྱི་གྲོགས་པོ་ཆོས་ཀྱི་མཛའ་བོ་ཆོས་གྲོགས། འོ་ད་དུས་རྒྱུན་ནས་ང་དང་དེ་ཡང་ན་དཔེ་ཆ་ངོ་ན་བཞུགས་ཏེ་སྡིག་གྲོགས་སྤོང་ཆོས་གྲོགས་བསྟེན་ཟེར་ཏེ། འོ་ད་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་སྤང་དགོས་ས་ནོག། ཆོས་ཀྱི་གྲོགས་པོ་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་ནི་ག་ཧ་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་ན་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་དང་ཆོས་ཀྱི་གྲོགས་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་པོ་ཅིག་དེ་ཡང་ང་དང་དེ་ནི་སློབ་གཉེར་བསླབ་བྱ་སྡིག་གྲོགས་ཡིན་ཞིང་རྭ་ཅན་མི་འབྱུང་ཞིང་ཟེར་ཅིག་འོ་ཟུག་གི་བསླབ་བྱ་ངོ་གསུངས་ཏེ་ཡོང་ས་ལེ། འོ་ང་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་ཡིན་ཟེར་ན་མགོ་ལ་ར་ཅོ་ཡོད་མཁན་ཅིག་དང་གཟུགས་པོ་ལ་ཆ་ལིག་ནག་པོ་གོན་ཏེ་ཡོང་ཨ་མ་ནོག་ཟེར་དང་འོ་རང་ང་མགོ་དེན་ཅིག་འཛུམ་མིན་སྟན་ནན་ཅིག་བརྩེ་བ་ཡོད་མདོག་མདོག་བཅོས་ཏེ་སོང་པ་སང་ན་དོན་དག་རང་གི་ཆོས་པོ་ལ་བར་ཆད་བཅོས་ན་འོ་དོ་སྡིག་གྲོགས་ཡིན་ནོག། རང་གི་དགེ་སྦྱོར་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་སྒྲུབ་ཅེས་པོ་ལ་སྐྱོན་རྒྱབ་པས་ན་འོ་དོ་སྡིག་གྲོགས་ཡིན་ནོག། འོ་རང་གི་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་དང་ཕྱག་སྐོར་ར་སྐོར་ཅེས་ལ་བར་ཆད་བཅོ་མཁན་ཡོད་ན་འོ་དོ་སྡིག་གྲོགས་ཡིན་ནོག། རང་སློབ་སྦྱོང་ཡོང་ཅེས་འོ་ཆོས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་ལ་འཇུག་ཅེས་ལ་ཕན་ཐོགས་བཅོ་མཁན་ནི་མི་རེ་ཡོད་ན་འོ་དོ་ང་དང་ཆོས་གྲོགས་ཡིན་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ང་དང་འོ་དེ་ནི་ག་ཆོས་ཀྱི་གྲོགས་པོ་རྣམས་ལ་ནད་པས་ནད་གཡོག་ག་ཟུག་ཞིག་འདུ་ཤེས་ཤིག་བོར་རད། འོ་དེ་ནང་བཞིན་ཅིག་ང་དང་སང་འོ་དེ་ནི་ག་རང་གི་ཆོས་གྲོགས་ངུན་ལ་འདུ་ཤེས་འོ་ཟུག་ཞིག་བོར་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ཏེ་ནོག་བཞི་པའི་ཀ། སོང་པ་སང་ན་ལྔ་པའི་ཀ་ཆོས་དགོས་བཞིན་དུ་ཉམས་སུ་ལེན་པ་ལ་ནད་འཚོ་བའི་འདུ་ཤེས། འོ་ད་ཆོས་ང་དང་མགོ་མ་ཐོས་པ་བསགས། ཨེ་ནི་ཐོས་པའི་སྟེང་ན་ཨེ་ནི་བསམ་པས་ཡང་ཡང་དཔྱད། བསམ་པས་ཡང་ཡང་དཔྱད་པའི་སྒོ་ནས་ཨེ་ནི་སྒོམ་བྱུང་གི་ཉམས་སུ་ལེན་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ཨེ་ནི་ང་དང་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་པོ་ཉུང་རུ་ཉུང་རུ་ཆ་ཆ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། དཔེར་ན། ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནི་ག་ཆོས་ནད་པས་ཨེ་ནི་ག་སྨན་པོ་ཟོས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་འོ་དེ་ནི་ནད་པོ་ཉུང་ཉུང་ཉུང་ཆ་མཁན་པོ་ཁོ་ཤེས་ས་ནོག་བ་ལེ། ནད་པོ་ག་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་དེ་ཡར་ན་ཟུར་མོ་ཨི་ཙམ་རེ་ཡོད་པིན། ད་སྨན་ཟོས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ངའི་ན་ཚ་ཉུང་རུ་སོང་སྟེ་རག། ངའི་ན་ཚ་རྒྱལ་ལེན་ཅིག་ཆེ་ནག། ཞག་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ཡར་སྐྱེད་ལ་ཡོང་ངེ་ནག་བསམ་སྟེ་འོ་དུ་ས་ཧ་གོ་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་འོ་ང་དང་སང་ཆོས་ང་དང་ཐོས་པ་བསགས། ཆོས་ཐོས་པ་བསགས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ཆོས་ལ་གོ་བ་སླེབས། གོ་བ་སླེབས་པ་ལ་བརྟེན་ན་དེ་ལ་རང་ཡང་བསམ་བློ་ཡང་ཡང་བཏང་། བསམ་བློ་ཡང་ཡང་བཏང་པ་ལ་བརྟེན་ན་ཉམས་སུ་ལེན། ཉམས་སུ་ལེན་པ་ལ་བརྟེན་ནས་འོ་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་པོ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཡང་ཉུང་རུ་ཆེ་ན། སྔན་མ་ན་ང་ཉི་མའི་ནང་ཚེར་མ་ཁོང་ཁྲོ་ལྔ་དྲུག་རེ་ལངས་སྲིད་པིན། ད་ལྟ་ཉི་མའི་ནང་བར་བར་ལ་མ་གཏོགས་ཁོང་ཁྲོ་ལངས་ས་མེད་ན་བསམ་མཁན་ནི་ཧ་གོ་སྟེ། འོ་ཟུག་ལི་ཡོང་ངན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ཆོས་ཉམས་སུ་ལེན་པ་ལ་ནད་འཚོ་བའི་འདུ་ཤེས་ཟེར་ན་ནད་པ་ནད་པོ་རྒྱལ་ལ་ཆ་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་འོ་དེ་ནི་ཆོས་ཉམས་སུ་ལེན་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་པོ་ཉུང་རུ་ཆ་ཅེས། འོ་དེ་ནི་དད་པ་ནང་ཡིད་ཆེས་དང་། འོ་དེ་ནི་ང་དང་ག་འཕགས་པའི་ནོར་བདུན་ལ་སོགས་པའི། འོ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་བསམ་བློ་བཟང་པོ་དང་ཡ་རབས་བཟང་སྤྱོད་ཀུན་ནི་ཡར་རྒྱས་ཉི་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་གོང་དུ་འཕེལ་ལིན་ཆ་ཅེས་པོ་ཡང་ཧ་གོ་སྟེ། འོ་དེ་ནི་ག་ཡར་རྒྱས་ཡོང་མཁན་པོ་ཤེས་པའི། འོ་དེ་ནི་དེ་ཡར་རྒྱས་ཡོང་ནད་འཚོ་བའི་འདུ་ཤེས་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་འོ་དེ་ནི་ནད་པོ་རྒྱལ་ལེ་རྒྱལ་ལེ་འོ་འདུ་ཤེས་པོ་ཉམས་སུ་ལེན་པ་ལ་བརྟེན་ནས། ཉམས་སུ་ལེན་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ཨེ་ནི་འོ་དེ་ཡར་རྒྱས་ཡོང་མཁན་པོ་ཧ་གོ་ཡི་འདུ་ཤེས་པོའང་ཡོང་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ཏེ། མདོར་བསྡུ་ན་འོ་ད་ང་དང་དེ་རིང་འདི་ཀ་ཅི་སོང་ཟེར་ན། འོ་དངོས་གཞི་ཆོས་ཉན་པ་ལ་ཉན་པའི་ཚེ་ན་ང་དང་འདུ་ཤེས་ལྔ་བསྟེན་པའི་སྒོ་ན་ཆོས་ཉན་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག། འོ་འདུ་ཤེས་ལྔ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། རང་ལ་ནད་པའི་འདུ་ཤེས། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་སྨན་པ་བཟང་པོའི་འདུ་ཤེས། ཆོས་ལ་སྨན་བཟང་པོའི་འདུ་ཤེས། ཆོས་ཉན་པའི་གྲོགས་པོ་ལ་ནད་གཡོག་གི་འདུ་ཤེས། ཆོས་གོ་བཞིན་དུ་ཉམས་སུ་ལེན་པ་ལ་ནད་འཚོ་བའི་འདུ་ཤེས་ཟེར་ཏེ། འོ་དེ་འདུ་ཤེས་ལྔ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱང་སོང་པ་སང་ན་དེ་རིང་ངི་ང་དང་སློབ་ཚན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཅི་ནོག་ཞུ་ན། འོ་ད་དེ་ནི་དངོས་གཞི་ཆོས་ཉན་པ་ལ་འདུ་ཤེས་ལྔ་དང་ལྡན་པའི་སྒོ་ན་ཆོས་ཉན་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ཏེ། འོ་ད་ང་དང་འོ་དེ་ཤེས་ས་ནོག་ནམ་སང་ང་དང་སྐྱབས་མགོན་རྒྱལ་བ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པས་གཙོས་པའི་ང་དང་རིས་སུ་མ་ཆད་པའི་ཨེ་ནི་བླ་མ་སྐྱེས་ཆེན་དམ་པ་རྣམས་ཀྱི་བཀའ་སློབ་བཀའ་ཆོས་ག་ཟུག་ཞིག་སལ་ལེ་ན། འོ་དེ་ཙ་ན་ང་དང་འདུ་ཤེས་ལྔ་བསྟེན་པའི་སྒོ་ན་ཆོས་ཉན་དགོས་ཤེས། དེ་ན་ཚོགས་ལ་རང་གི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན། འོ་དེ་ནི་དྲུང་ན་ཡོད་མཁན་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བཟང་པོ་ཀུན་ནི་ང་དང་ཁ་ཏ་ལམ་སྟོན་སལ་ཙ་ན། ཡང་མིན་ན་ཆོས་ཡང་དག་པ་ཞིག་སྟན་ན་མཛད་ཙ་ན། འོ་ད་ང་དང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་འོ་ད་སྨན་པ་ཆེན་པོའི་འདུ་ཤེས་སམ། སྨན་པ་བཟང་པོའི་འདུ་ཤེས། འོ་དེ་ནི་རང་ལ་ནད་པའི་འདུ་ཤེས། ཆོས་ལ་དེ་ནི་སྨན་བཟང་པོའི་འདུ་ཤེས། འོ་དེ་འདུ་ཤེས་ལྔ་བསྟེན་པའི་སྒོ་ན་འོ་ང་དང་ཆོས་སློབ་སྦྱོང་བཅོ་ན། འོ་དེ་ནི་དེ་ཆོས་སློབ་སྦྱོང་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ཚད་དང་ལྡན་པ་ཞིག་ཡང་དག་པ་ཞིག་སྤུས་དག་པོ་ཞིག་འོ་བདེན་པའི་རང་ཉི་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་རང་བསམ་བློ་འགྱུར་བ་ཡོང་མཁན་པོ་ཧ་གོ་ཅེས། ཆོས་ཀྱི་ང་དང་ཕན་ཐོགས་ཡོང་མཁན་པོ་ཧ་གོ་ཅེས། འོ་འདི་ཆོས་པོ་མ་བཅོ་ན་ད་བདེན་པའི་ང་བཟོད་ཉན་ཅེས་ཁོ་རང་མི་ནོག་འདུག་ཉན་ཅེས་ཁོ་རང་མི་ནོག་བསམ་མཁན་ཨེ་ནི་བསམ་བློ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་བཟོད་དེ་འཁོར་ཏེ་ཡོང་ང་ནོག །འོ་ཟུག་ཞིག་འཁོར་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་མི་ལ་ད་ང་དང་ཆོས་མ་བཅོ་ཇུ་ཇུ་ཟེར་ན་ཡང་ཆོས་བཅོ་ཨ་ནོག་ད། ད་ཐོ་རེ་ཟ་ན་བཟུང་སྟེ་ཁྱེད་རང་ཆོས་ལ་ཐོས་བསམ་མ་བཅོ། སློབ་སྦྱོང་མ་བཅོ། འོ་དེ་དང་དེ་རིང་དེ་ང་དང་དྲ་རྒྱ་བརྒྱུད་དེ་ཆོས་བཤད་མཁན་མང་པོ་ཡོང་ད་དེ་ཚང་མ་ལ་མ་ཉན་ཟེར་ན་ཡང་འོ་ད་ཉན་ཉིན་འགྲོ་སྟེ་འདུག་ག་མེད་ནོག །ཅི་ཟེར་ན་ཁོའི་སེམས་གཏིང་ཡིན་ན་ཞེན་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ཆོས་པོ་ད་ངས་བདེན་པའི་དེ་ནི་ག་སྨན་བཟང་པོ་ཡིན་ནི་ཨ་ཡིན་བསམ་སྟེ་ཡོད་པ་སང་ན་མགོ་ནད་པས་སྨན་མ་ཟ། ཁོ་རང་ནད་པོ་རྒྱལ་ཡིན་འདི་ག་དེ་སྨན་པོ་ཟོས་ཏེ་ཁོའི་ནད་པོ་རྒྱལ་ལ་ཧ་གོན་གོན་ཅིག་ཁོ་ད་རུང་སྨན་མ་ཟ་ཟེར་ན་མ་ཟ་འདུག་ཡིན་ན་ཁོ་འདུག་ག་མེད་ནོག་ཨ་ལེ། རྩ་བ་ཉིད་ན་འདུག་ག་མེད་ནོག་ཁོ་ནད་པོ་རྒྱལ་ཉིན་ཡོད་ཀྱག་དེ་ན་སྨན་པོས་ཁོའི་ནད་པོ་རྒྱལ་ཡོད་ཀྱག་ད་རྒྱལ་ཉིན་ཡོད། ཁོ་རང་རྒྱལ་ཅེས་སི་འདོད་པ་ཡོད། སྨན་པོས་ནད་པོ་རྒྱལ་ལེད། རྒྱལ་ལ་ཡོད་རྒྱལ་མཁན་པོ་ཁོ་རང་ཤེས་ཟིན་ཅིང་ད་དེ་སྨན་པོ་མ་ཟ་ཇུ་ཇུ་ཁྱེད་རང་དེ་ནི་ང་ཀིར་མོ་ 10000 བཏང་ 100000 བཏང་ཡིན་ཟེར་ནས་ཁོས་འདུག་ཡིན་ན་རྩ་བ་ཉིད་ན་འདུག་ག་མ་ནོག །ཅི་ཟེར་ན་ཁོ་དེ་ཚང་མ་རོབ་པོ་ཤེས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ཆ་ཚང་ཧ་གོ་སྟེ་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་འདུ་ཤེས་ལྔ་བསྟེན་ བསྟེན་ལུགས་བསྟེན་སྟངས་པོ་ཚང་མ་ཧ་གོ་སྟེ་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་ད་ཁྱེད་རང་ཆོས་མ་བཅོ་ཇུ་ཇུ་དཔེ་ཆ་མ་ཀློག་ཇུ་ཇུ། ལམ་རིམ་དང་འོ་སྤྱོད་འཇུག་ནང་དེ་ཚང་མ་ལྷོག་སྟེ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཅང་མེད་ཀྱག་ཟེར་པ་ཅིག་ཨེ་ནི་ང་དང་ཅི་བསམ་ན་སྡིག་པ་རིག་ཧ་ལ་ཁོ་རང་ཨ་དོ་མ་ཤེས་ས་ནོག་ཁོ་རང་ཨ་དོ་ཧ་མ་གོ་ཨ་ནོག་བསམ་མཁན་པོ་ཡོང་ཅེས་མ་གཏོགས་འོ་ཁོའི་ཁ་ལ་ཉན་ན་མ་ནོག །འོ་དཔེར་ན་ད་ཅི་ང་དང་སྨན་ ག་ནད་པ་ཞིག་གིས་རང་སྨན་པའི་ག་ན་ཧ་ནད་པོ་རྒྱལ་ལ་ཧ་གོན་གོན་ཅིག་ཨེ་ནི་དེ་སྨན་པོ་ཟས་པ་ལ་བརྟེན་ན་རང་ཡར་རྒྱས་ཡོང་ཡོང་ཅིག་ད་ཡང་མི་ཅིག་གིས་སྨན་པ་ཡིན་མདོག་མདོག་བཅོས་ཏེ་དེ་ངོ་ཞིག་ན་ཡོངས་ཏེ་དེ་བོ་མ་ཟ་དེ་ནི་ཁྱེད་རང་ཕན་ན་མ་ནོག །ཐོ་རེ་ནང་ལ་ཡང་སྨན་ཅིག་ཟོ་ཟེར་ན་ཁོས་བོར་ར་ནོག་རྩ་བ་ཉིད་ན་བོར་ར་མ་ནོག །ཅི་ཟེར་ན་ཁོས་ཤེས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ འོ་གོ་མ་ཁོ་དེ་སྨན་པོ་ཟ་དགོས་ཤེས་པོ་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཐོས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ཐོས་པའི་སྟེང་ནས་ཁོ་རང་གི་དོ་ལ་བརྟག་དཔྱད་ཡང་ཡང་བཅོས་ཏེ་དཔྱད་པ་བཅོས་ཏེ་དེ་ཤེས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་ད་ཁོས་རྩ་བ་ཉིད་ན་བོར་ར་མ་ནོག །འོ་དེ་ན་ཚོགས་ལ་ང་དང་འོ་ཆོས་ལ་ཉན་པ་དང་ཆོས་ལ་ཐོས་བསམ་སློབ་སྦྱོང་བཅོས་པ་དེའི་ཚེ་ན་འོ་ད་འདུ་ཤེས་ལྔ་བསྟེན་པའི་སྒོ་ན་བཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་ཨེ་ནི་ཁག་ཅན་ཆ་ ནོག་ཟེར་ཏེ་ཞུས་ཏེ་སོང་པ་སང་ན་དེ་རིང་འདི་ག་ང་དང་ཚང་བོ་རིན་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།